Haimena, i bam kam ra namai lei, namai, i a ki lang tew ki gene, nangnui dage masam kat rang ai neibe, Hera ne sun poi be lei gum ze i rang ai gu lei, helangbe hi, Hera du ketuabe, aize, i arunne tew sui bam lei gane, namai na haimena dage i rang bai nei ze rang ai ra de lei. Anui helangbe lu zene, Hera du tuakeu ze, anui kalangbe hi ze Hera du ketuabe hi hang le, tew lu tau bi be la. Chize ne gum tew lau na, nang ki lang tew ki gu lau kai zene, railangbe nang helang chu mak suage, kellum ze nang mei kamui le lau, kamui le du dau, kamui mak pei le du nang lungsui gene, a ki hangge, ki reheu ne tew kesa ki be ramme pei be be ziegene tuakeu de lei. Zai, nang ka i helangbe luage, a lung ge ketuane pui ting ze, a lung a ning mi ze, helang mi ze helang ra nang a phang tew lau. Zai apau lang keu be, tew ra sa ramme dui lei ge du hing namai lau. Chigum mak ge, i helang aibe tew ra sa ramme kidung bam mai zene du nang chu tuakeu lei ze, Hera du ketuabe pau lu ze helangbe ra za, ndai cheu ge, misui ke, am ra lau hebe ze, i arunne, ning ai lu tadi, tadi, tadi bam lei, du mai ze, haimena dage i rang bai ra de lei. Chigum ze, nang helangbe hi dezaine, anai a mobile le lamui, YouTube gene le, heleu ibe le, rasam ibe le, pla ne lamui lei. Chize, nang ne heleu tew win le tew du lau, rasam sa heli ne du sa heli du lau. Zai, heleu ibe ramme ne tew ramme, ngking ze, heleu tew ze, helang du lau. Chize, nang suigut, nang suibe, Hera hangge nang peipat kaibe chang gu lei. Chine, pe hî nta gu ne, helang ramme lu lang tew ki na ra, mpau bi lang ai mi chi ta di, a ki ki gu rei, ai gu rei, gu rei, gu rei. Bam rabe ke lei, bam bam de le poi chu lu ze, helang ze Tingwang zu tu lu lau. Chige, nang suibe me keu bam rabe la de lei seube ze. Secret, a gu secret i nung da ga rang ai lei. Chigum mak ge nang ki gu hegi mba ramme, pezat, pezat ki ne, pezat, pezat, nang ka ta ka tau me tau pum na ga ramme da. A ki gi, nka si gi lang lang me. Gi ne pezat, pezat, pezat ze nang, teleu ru lu ze lang ru ai be ze, hegi teisang lang pat pat lu gum ze. Chipau nang ki hegi teibe lang pat gum ze. Anui ringting ge mesuibe mai, siabe mai, hereu mai, temibe mai. Pela na kai lu kam mai lu ze. Mâ ibe hangge, i kam tewbe hangge, ra tewbe peu lei be du, ning tau ra. Bam sui, gineu de lei ze, gi teibe lang pat bam ge, Hera mi ringting ge tatew ge tak tu ning tau ra lang lei. Chize ning tau ai ke lei. Hebe de mesuibe keu hang lei, meran si di hang lei. John Cross ro ke, hekapui kena nai pingku kuang nge na mina chang na du kei di de lei. Chipau mai kei lu be gum ze, namai anai ki gu. Kecheîne, gi reheu ne kecheîne ze, Tingwang dage pei ka lu ze helang bei na, apau gineu kecheîne ze, Hera ne tewpung tewsa pat kai bam lei. Zai anai ne cheîne lu ze Hera dage pei kai bambe leine. Zai helang ra tâne Hera dage pei kai bambe leine. Chize Hera ne tewpung tewsa ai bei ze, anai ki bi pung ge bi ga tut kai mai tew mak gu lei. Anai ki gu gineu ra ge gineu ga tut kai mai tew mak gu lei. Chui kia mak, chui kia ga, a kia mak kia ka lang tew ra bam ze, chize Tingwang ne, nang peipat kai dibe ge, pa ba ge, pa la kai dibe ge, hing na mai ze tewpung kai be de lei. Chize ning tau lu Tingwang zu tu ren ren bam ra hang lamui rei lei. Aigum ze anui tew bam di zai ne, "The joy of the Lord is my strength," acheu ze rasam ne rang gu ze. Tingwang suigut aize, anui ranchi chang ze, anui ranchi bibi, mesuiyi bibi, pechoibe bibi bam gu lei. Hegi tewsia runne sa su ke lei, tei runne sa su ke lei. Ketuabe ne pui di ze, tei kam, mesuiyi kam, tha za da gu lei. Tangnia gene du mesuiyi kam na pai lamui lei. Tingwang zu tuachi lu lau, zai nang suiyi lau ze, chigene wang gu de lei. Peize Tingwang suigut ne nang ranchi chang ze lube ringting chang lau.